The house of Simseng Sangma, located in Salinggiri village under the Bajengdoba, North Garo Hills district, was completely consumed by a fire that broke out in a section of his house earlier today. In this incident, Simseng Sangma has lost 5 quintals of rice, 10,000 rupees, and all his personal documents. Simseng Sangma and his family have requested for financial assistance from the state government to rebuild their lives. Maia maia nus turang ong·a u maikai ong·a·na uko agan·bona. Wa·al kama master songni chane maiba rua·mingo. Angade rua·mi nikjajok, Diba songa jikgipa songsua bia aro mandeba noko, anga dongjae ming·na. Nikpajajok angade, wa·al kamgrim uko nikaijok. Bahero ong·kate me·su bijak tarimitingo wa·al kamana. Unigimin mamung bostukon man·a dongjajok. Mamungkon man·rika dongja. Bang·a bostu Bang·a bostuan bang·a bostuan dongjajok, dongjajok.